Erekano na erekano geŋǝra. Egabañi gewaṯa ṯa ŋaŋgi agete ṯa ŋen eŋe ñandi ñǝlëuđia. Ñagabañi giŋaṯe ṯa ñamǝlađi anano. Ananoŋ ñala lawarđa ŋen ŋanṯa ṯa omaraŋ around the world nǝñamǝlađi nǝñagi irǝŋ gerṯo ganṯa ṯa omaraŋ media. Na egabañi gilugu ṯe iṯa nǝŋgi geñi ṯe ṯalanda ŋen ŋarǝjaṯe ṯa aŋënṯi aŋǝwarđe omaraŋ media. Na geđa ŋaɽǝwaṯa aŋǝđar nǝgoŋgi ŋarǝjaṯe ṯa com ađar nǝmǝŋgi. Ŋen ŋanṯa ṯa đesecu ŋena oro riŋi nǝñëuđia na iga gǝndame anano ṯindi ṯindi undǝđu ṯindëṯe ṯa ŋen ŋarǝjaṯe ṯa. Alre ciđur ŋena na tal secur tala mata tor ŋena iŋi ŋomaraŋ. Ata bima. Ina ajo peñe. Muña kal kal gama. Ega tendre tena marlan ma. Igi munu ña meña leŋa. Ŋen min jitna nuŋ pitke. Ega ledun ñakim ña ne wala taŋa na na. Ama jigo deto. Ŋen dana ro no yuŋ madala ma. Nidun ñake radun ñakim. Naña. Ŋilijin lem men jam lem te ya waŋa ña ma. Tala ñoro do nuŋ buŋe naŋ jit taŋ. Tala to waŋan naŋalaŋ ŋi. Niŋen niŋ jitna naŋ pitke taña saŋan. Nedan kan nekare urus ŋi jam. Ati ñok pata jita lekin naŋ pina ñamanda ke. Naŋa teŋen ŋera kan naŋ muni na ŋen ŋera ra kan naŋa. Ŋen ŋoro niŋ jitna ŋen niŋ ita ñude kare ni. Lijoro dilela idan nuŋ te gidi na ŋer teŋen ya ke jejaŋan ŋan teke taŋre talaŋken. Adi den nuŋ kedaŋ tuan naŋken naŋun daja naŋuru itano atuŋ kondajo naŋre tenano ta kerte ŋen yakaŋ nuŋ ulilu. Necoŋ ita ra cidaŋ digital rato tala tetuŋu kenen dileŋ tiar ŋera. Ŋen ŋan ŋanta ŋen ŋauŋ eketam dertiŋera dalaŋolo. Ŋutau aŋani laŋ jinan nanta egar teŋara ka. Ene egwa jinte mama ŋen ŋarne ñer ñele ñele jinte mama. Ŋan cam ka ñadita. Uji karniña tukani kartiŋara. Ñagican. Ñelikin. Laŋga ñemle. Ñadita ya kan ñonta aja. Ŋen ŋan ŋe meñadita ne ja. Ege ro wada tu. Ñene kan ñonta ja. Na tana caŋ idi deŋǝra diñera. Rǝmwa ŋentiŋene ata ligalwe lertiñera. Na comniŋa ŋentiŋene ata ligalwe lerñera. Atiñe to niŋo ta kaldedem ewai. Nitya tege eka ŋona caŋene walla eka na jǝrmwa. Apa nder talanda ni ñamala jero. Lidna lela. Tal ñadita agar tendere teraŋ na mama. Nan nalŋa. Aga jalan tu sian jam tege. Ña gabaña ta ayu mi talanda ŋera mon. To ña ŋarete ana. Tege ya Rǝmwa. Ya mele kai. Iga mele jidi ŋana ŋana jele ña warata. Kai ña ŋawaya nano, ya Rǝmwa. Elar eđǝr akitaŋ adokǝna nǝđeta. Alamata kitar na alaba kitar ŋini ŋewandǝr nano waka waka. Tege ŋuŋ kandi tar ŋen ŋokǝna eđǝl ŋe nǝtia ala naluŋ na na kiar ŋen ŋi bwa. Tala naluŋ se kiar sia ica tala naluŋ uda tar ŋen nano. Nda ge bar ndrisano walla ge ndrisano.